Kichwa Sisari. Runa puncha. Hablar como acto de resistencia. 12 de octubre, Día Internacional de la Lengua Quichua. Este 16 de octubre, resistamos con himno a Quichua. Ceremonia, Alejo Hoja. Arawikuna. Runayashun. Pukllaykuna. Ñawpa rimaykuna. Takikuna. Wawakunapa kichwa yachay. Shuktik ruraykunapash. Kay kuskapi, lugar: 6502 Bergenwood Avenue, North Bergen, New Jersey. Para más información, llámenos al 718-564-7020 o síganos en nuestro Facebook, Radio El Tambo Estéreo y Tinkunakuy, New York. Kichwa runakuna, runakunaka, inti yayapa, killa mamapa, allpa mamapa, pacha mamapa, kuyashka, kuyashka churi, ushikunami kanchik.